Nilaini, May 14. Tuni sim ding Kumpi Nihnate 19, a neu 14 pan 20. Hezekiah in kamtaite tung panin a lai sangin Topa mai-ah a lai a zal hi. Kumpi Nihnate 19, a neu 14. Pasian kiang tun in. Breng pen lungtang dam loin siavuante na velzawh nai khat sung bang sawt ta hi. A lawm khat in lengna inn deih ah ngakin a lawmpa dam nading le siavuante ading thu ngenin om hi. A lawm kiang hong tun ciangin zatote piak laidal hon mang khat hong tawi hi. Sabuai tungah a lai teng phahin cidam nading maban koici zop ding cih pilna a ngah nadingun Pasian kiangah thu ngen uh hi. Breng in, bangbang hong piang zongin Pasian khut sungah a om ka hi, ci hi. Kumpi Hezekiah in Topa mai-ah a lai a zal hi, ci hi. Tua lai pen damlohna tawh kisai hi loin galvai ahi hi. Syria galkapte in Judah khuapi muanhuai teng la-in a khuapi uh Jerusalem dong a do sawmna thu ahi hi. Hezekiah in Topa mai-ah thu ngenin, Topa Israel Pasian, leitung kumpi gam khempeuh lakah nangmah, nangmah bek Pasian na hi a, Topa aw, na bil hong ngat inla hong za in, ci hi. A sawt loin kamsang Isaiah in Hezekiah tungah, Pasian in na thungetna ka za hi, ci hi, ci-in gen hi. Tua a thunget ni nitakin Pasian in Assyria galkapte susia hi. Tuni-in bangbang na tuak zongin Pasian mai-ah phah in. Na kisapna bangbang Pasian kiangah na tunpih ciangin, aman hong za-in nang tawh hong om hi. Ama pilna, itna le lametna sung, a khut muanhuai sungah na tawldam ding hi. Na lungsim tawnga thute Pasian kiang tunpih ding cih na koici tel hiam? Ama ompihna le vangliatna sungah nang na koici tawlngak theih ding hiam? Itna Pasian aw, ka awlmawh thute kong pulak ciangin nong ngaihsak den manin lungdam ing. Amen.